Kazalik, rainnicí raitor eddó wokot gom óiyen, mogorifor nuwás forá foribó, ecár nuwás forá foribó. إخواني، هنا مسألة عظيمة، háiz óile anor zebar agottú ناخذ في مصحف. Kuran loi, ikhwani, háiz wala maiyafuaye Ramzan ot Kuran fori fare né? المشكلة يا إخواني، أخاف إنه يكون في غبار. جيب لي مصحف من هناك، خليني أختبر. جيب لي واحد مصحف. ما في غبار؟ لا، لا، أبغى واحد من هناك. أيوة، أبغى أشوف في غبار ولا لا. أيوة، شوف في المكان تحت مكان المصحف، في غبار ولا لا. في غبار مكان المصحف. إخواني، أحيانا إحنا نملي المساجد بالمصاحف، وليس هناك من يقرأ، يتغبر المكان. ليش؟ حتى في بيوت الله ما نجد ناس يفتحون المصاحف ويفتحون جوالات فقط. إخواني، هذا المصحف، هذا كتاب الله. المرأة، maiyafua zibá niki háiz óiye, nefas óiye, íbaye Kuran fori fare né? Khassatan zodi háfiz maiyafua de óile. إيش في؟ إيش المشكلة؟ هذا تنظيم ولا تشويش؟ إخواني، Kuran dórar loi ar, Kuran fora loi ar, في فرق كبير. Onen? Kuran nodóri mai. Hodún ulama ókkole hoide uzu nai de, ite edde nodóriba Kuran. Há, Kuran nodórilam, طيب. Toh giyaka, foraka, هذه يا إخواني فيها خلاف كبير بين العلماء. Lakin añáttu honnán fosón lage de, háiz wala maiyafuaye Kuran fori fare. لا تضيعوا عليها أجر الصوم، أجر تلاوة القرآن في هذا الشهر الكريم. Hodún maiyafuainde nefasor októr mazé Kuran fori no fare de, gadit tole ki era fore, kesi era fore, suri era fore, kiyólla, jine híndore dóra de tolla. Toi añí gadit cere eriyare añí eri netti jine suke deker niki? إنه لا يعرف الغيب. Tóile ehón jine ó no deker, sesi ó no deker. Tóile añí kiyólla lukai erir? Ikhwani, hoto zone oin lo, hoto zone ki ki lo, kiyólla? Hoden maiyafuainde Kuran fori no fare, jin bicí, cóitan bicí fakka. من قال لك؟ Hétolla ya ikhwani, ibar mazé bicí ikhtilaf. Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu Hozrot Aishaye sual gorer ar hodden, لكن حيضتك ليست في يدك. Hode, ya Aisha, tuáñr háiz hon tuáñr átor mazé né? Hode, no, añár átor mazé no, yián Allar hókum. Tóile tuáñr átor mazé no de óile tuñí Kuran ká fori no faittá. إذن يا إخواني، المسألة فيها خلاف، lakin añáttu yián fosón lage de honnán, háiz wala maiyafuaye Kuran fori fare, nefas wala maiyafuaye Kuran fori fare. الوقت خلص؟ ليش؟ اصبر شوية. Tóile Kuran fori fare né? Inshallah Kuran fori fare. Allah tabaraka wa taala hodden, طيب، ehón masala yián fura felai. Tóile háiz wala maiyafua, nefas wala maiyafua, ítara biyaraimma ókkolor bútore اتفاقا، ar duwa biyaraimma riyo dani. Honnúa? Hode hamil o murdi o. Hamil mani feçor mazé fua asé, murdi mani dudor fua asé. Halas, nefas loi dudor fua loi ki forok? Nefas loi de tiren ek thaim furai giyé goi, dudor ibá guñça ek bosóror uore bec. Halas, tóile ehón hoó dé cóm wala maiyafua, dudor fua asé de endilla maiyafua. Iín re zodi biyarame nuksani goré, afwan, ruzaye nuksani goré de óile, yani, maiyafuaye ruza rakíle dut no fa, íba to dut no ai. Híba norom, dóro na, maiyafuain ki beggún dóro né? Beggún dóro dóro né no? Hodún maiyafuain norom, hodún maiyafuain dóro híkaro, ar hodún norom. Tóile norom min ki goríbo yala? Ítara norom min hoda bicí norom, dut no aiyén. Toi dut no aile ar fuare bát hábaibolla yó ek tiañ yó nái, yar baade maar dut loiyaré, feçor dut loiyaré bicí forok. Toi no aiyén, amale ki goríyum? Tóile hé maiyafua íba yó ruza no rakí fare, e fua íbare basaibálla. كذلك, hodún maiyafuaindór feçor mazé fua asé de íba, maye no há de óile fuaye no fa. Tóile ki gó? Yiánor zoriya biyaram o fuar uore hótora asé, hé maiyafuaye ruza no rakíbo. وهذه fotwa hár? Hozorot Abdullah ibn Abbas رضي الله عنهما وأرضاهما or fotwa no. Talla añára ekka doro gorí no saiyó. Házal tuwalé faiba, gozolor tuwalé faiba. هذا منسوب إلى عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وأرضاهما. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Arek zagat, طعام مساكين. Masakin loi miskin loi ki forok óiye? طعام مسكين mani ekzonor fidiya ekzonolla. Halas. Añárar dugga fuañijja asé Fesal, ite beci gorib. Mesalan Fesal ite gorib. Fesal nam ot Fesal. Bat Fesal bat. Toi añára iyót sair zon así, ekzon, dui zon, sair zon así. Sairó zonor fidiya bair goille howa miskinoré diya foribo? Sair zonoré diya foribo. Tóile ite sair zonor fuain muhtaj, ek baha fuain asé. Tóile ite ekzone hoto miskinor hána loi fare né, fidiya loi fare né? Kerat ibá jaiz dil. طعام مساكين، طعام مسكين zibá asé, ibá mane ekzonor bái ekzone loibo dé. فطعام مساكين، فدية طعام مساكين. Hoto miskinor fidiya zomai ek baha fuain asé, añí ki gorim? Añí maazur manúc, añí mojbur manúc, añáre dile fare né, nam dile fare. طيب. Ayat ibá nazil óiye dé, foila ektiyar tákil, baade bura manúc, fetwa gura ói giyói, duwa háile fet boijjé, ek saát baade fet háli ói giyói, hána yó uore naloiyén, Allah ri Allah. Tóre Allah, no fare dé ruza rakí, ekzone hoó dé bazi, bura maincóre ruza dallai maf gorí diyén, tuñí ar wasto maf gorí diyó na, añí bor zehana háibolla, خفف علينا. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. في شيء كثير باقي، ولكن الوقت راح كثير. Toi añí hána zettó ne foóñssi gái. Kotóri wala wala hoó dé mesalot, أصبر على جيش، أصبر على جيش ولا أصبر على عيش. Hoó dé añí foójor muúntu tíai farim, larái gorí bolla búkor muúntu tíai no farim dé háli. Luçir muúntu añí tíai no farim. أصبر على جيش ولا أصبر على عيش. Tóile ehón hána zettó foóñssi gái. Añí eddurót hótom gorír. Tabis uggúa diyé dé, tabis. Tigra tabis dá. Tuñí foró na. Añí eddurót hótom gorí tabis. Añár báiye foribó. Tabise ziyán hoór yían alok. Tuñí hoibá dé yían tabis yían. Añí fura félai. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.